Սիրելի Աստուծոյ ժողովուրդ, կը ողջունեմ բոլորիդ, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շտապ յայտարարութիւն։ Ուրեմն 21 օրուայ ծոմապահութեան կարեւոր յայտարարութիւն է ասիկա, որ բոլոր մեզի հետեւողները, որ կ'ուզեն մասնակցիլ այս ծոմապահութեան, այս յայտարարութիւնը ատոնց համար է։ Կ'ուզեմ յիշեցնել եւ շեշտել, որ եթէ դուք ուրիշ եկեղեցիներ կ'երթաք տարբեր երկիրներու մէջ, անպայման, անպայման կ'ուզեմ զգուշացնել, որ անպայման ձեր եկեղեցիի ծառայութիւններու, առաջնորդներու եւ ծրագիրներու հաւատարիմ եղէք, չեմ ուզեր խառնուիլ եւ հրաւիրել ձեզի բանի մը մէջ, որ ձեր ընթացքը հիմա ես չեմ գիտեր ինչ է, բայց մարդիկ կան, որ մեզի կը հետեւին տարբեր երկիրներէ, եկեղեցիներ չունին, եւ մէկ խօսքով կ'ուզեմ որ յստակացնել, որ ես այս յայտարարութիւնը որ կ'ընեմ, որ բոլորին է, բայց շեշտելով, յարգելով ուրիշ եկեղեցիներու ընթացքը, ծառայութիւնը, պատասխանատուութիւնը, միայն թող միանան այն մարդիկ, որ ընդհանրապէս պրոբլեմ չի կայ, որ միանան մեզի հետ, որովհետեւ ասոր նպատակն է, ինչպէս Լիբանանի եկեղեցին հոստեղը ծոմապահութեան մէջ է, բոլոր մեզի հետեւողները, որովհետեւ ես գիտեմ, շատ հետեւողներ կան, որ միայն կը սնուին մեր սոցցանցերէն, տարբեր երկիրներու մէջ։ Ատոր համար հիմնականը այն ժողովուրդին համար է, որ իրենց երկիրներու մէջ եկեղեցիներ չունին, տեղեր չունին ծառայութիւններու, որ երթան, եւ կը հետեւին մեր սոցցանցերէն եւ կը սնուին մեր սոցցանցերէն իրենց հոգեւոր կերակուրները։ Բայց եթէ դուն մարդ ես, ուրիշ եկեղեցիներ կ'երթաս եւ առաջնորդները պրոբլեմ չունին, միացիր, ինչո՞ւ չէ։ Ուրեմն ըսեմ, ինչպէս պիտի ըլլայ եւ թուականները, ամսուն 11-էն, այսինքն այս շաբաթ օրը, ամսուն 11-էն մինչեւ 31, 21 օրուայ ճամբորդութիւն ծոմապահութեան, շատ-շատ կարեւոր, բայց այս անգամ իւրայատուկ պիտի ըլլայ, իւրայատուկ չէ, աւելի տարբերուող պիտի ըլլայ, որովհետեւ հիմնական աստուածաշնչեան ծոմապահութիւնները ինքը կերակուրի ծոմապահութիւններ են, բայց այս անգամ ինչով պիտի տարբերուի մեր ծոմապահութիւնը։ Ծոմապահութիւնը պիտի տարբերուի, որովհետեւ մենք նախասիրութիւններու ծոմապահութիւն պիտի ընենք։ Այսինքն, բաներ, որ մեր կեանքի, մեր առօրեայի, մեր ամէն օրուայ վարժութիւններ են, կախուածութիւններ են, կամ բաներ, որ մենք շատ կը սիրենք, ատոնցմէ պիտի կտրենք մենք մեզի։ Օրինակ, սոցցանցեր, social media, եթէ դուն պտտիլ շատ կը սիրես, սուրճ, այսպիսի վարժութիւններ, որ մեր կեանքի մէջ մենք ունինք, որ կամ շատ կը սիրենք, կամ կախուած ենք։ Կը մտածեմ, սոցցանցերը շտապ է, անպայման է, տեղ գրաւող է բոլորիս կեանքին մէջ, ատոր համար ասիկա լաւ առիթ է, որ կտրենք մենք մեզի սոցցանցերէն, եւ ընդհանրապէս կեանքիդ մէջ ինչ որ կայ, օրինակ, եթէ սուրճ շատ կը սիրես, առանց իրեն չես կրնար ապրիլ, աս 21 օր եկէք վերցնենք, նախասիրութիւններու ծոմապահութիւն ընենք։ Եւ աս խօսքին հիման վրայ է մեր ծոմապահութիւնը, որ պիտի ըլլայ, Առաջին Յովհաննէս, 2-րդ գլուխ, 17-րդ խօսք. «Աշխարհս ալ կ'անցնի, անոր ցանկութիւնն ալ, բայց ան որ Աստուծոյ կամքը կը կատարէ, յաւիտեան պիտի մնայ»։ Եւ ես շատ կը քաջալերեմ ծնողներուն, որ ձեր երեխաներուն, ձեր պատանի երիտասարդներուն անպայման քաջալերէք աս 21 օրուայ ծոմապահութեան մէջ, որ ինքզինքնին անջատեն սոցցանցերէն, խաղերէն։ Այսօր դժբախտաբար երեխաները այնքան խաղերու մէջ են։ Սիրելիներ, պատասխանատուութիւն կայ ձեր վրայ, որ ձեր երեխաներուն, ձեր պատանիներուն վարժեցնէք եւ սորվեցնէք, որ իրենք պէտք է անկախ ըլլան այդ ամէն ինչէն, կախուած չըլլան այդ ամէն ինչին, եւ ծոմապահութիւնը կ'օգնէ։ Եւ ասիկա լաւ առիթ է 21 օրուայ, որպէսզի մենք ըլլանք աղօթքի մէջ, ըլլանք Աստծոյ հետ, Աստծոյ խօսքին մէջ եւ ամէն օրուայ մեր վարժութիւններէն հեռու մնանք, եւ ասիկա լաւ առիթ է, որ աղօթենք այն ամէն ինչի համար, որ մենք կ'ուզենք աղօթել առանձնանալով, եւ անշուշտ, որպէսզի Աստծոյ աւելի մտերմանանք եւ Աստծոյ աւելի ճանչնանք։ Նորէն կը շեշտեմ, սիրելիներ, բոլորը կրնան մասնակցիլ, բայց յատուկ են բոլոր այդ մարդիկ, որ սոցցանցերով մեզի կը հետեւին, որ ուրիշ երկիրներու մէջ ծառայութիւններ չունին, որ իրենք կ'երթան, եկեղեցիներ չունին, անպայման ձեզի ուղղուած, եւ անշուշտ բոլոր անոնք, որ եկեղեցիներ կ'երթան, բայց իրենց առաջնորդները պրոբլեմ չունին, միացէք, թող Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Ուրեմն եկէք ձեռք ձեռքի տանք աս 21 օրը, ամսուն 11-էն 31, բոլորս ըլլանք աղօթքի եւ ծոմապահութեան մէջ։ Ամէն։ Կը ողջունեմ բոլորիդ, սիրելիներ, երկրի ծայրերէն, տարբեր երկիրներէն, բոլոր անոնք, որ կը հետեւին մեր ծառայութեանը, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շատեր կը հարցնեն, ինչպէս ֆինանսներով կրնան աջակցիլ մեր ծառայութեանը։ Սիրելիներ, այն հեռախօսահամարը, որ դուք պիտի տեսնէք վիդեոյի մէջ, կրնաք կապ հաստատել այս հեռախօսահամարին WhatsApp-ի, Viber-ի, Telegram-ի միջոցով, որպէսզի մենք ձեզի առաջնորդենք եւ ըսենք ինչ հնարաւորութիւններ կայ ֆինանսներով աջակցելու դէպի Լիբանան։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ, ձեր ցանած ամէն սերմը կը հռչակեմ, որ Տիրոջ կրկնապատիկ օրհնութիւնը կայ այդ սերմին վրայ։ Ամէն։